जैसे ज अपना ग्रामीण क्षेत्र ना में, शहरी क्षेत्र ना में, सब जगह कई भी प्रोग्राम अपना घरे रहे, अन उको विश्लेषण स्टार्ट हुई जाए। प्रोग्राम की समाप्ति का बाद जिका यहाँ ब्याव रहे, नुकतो रहे, वो एक दूसरा से पूछे, "क्यों भाई, कसो रह्यो प्रोग्राम?" फीडबैक भी की सकता है कि शहरी भाषा पढ़िया लिखिया की में फीडबैक। अन जो है कि ब्याव वाला घरे फिर खुले एक दो दिन बाद पोटला, देखो रे, कुण कसा लत्ता लायो, अन पेरने पेरने का होय, वे अलग राखी लो, अन जो करना सरीका ज होय, वे अलग छांटी लो। अन इन्हें लिफाफा ना खोल लो, अन इनमें देखी लो, किने कितरा दिया है, डायरी में लिखी लो, पाछे उका यहाँ असो करनो है। यो काम लगभग सब जगह होय। भेरू का न्या भी यो ज काम हुई रह्यो। ब्याव निमटी गयो, लाड़ी बई चली गई, गऊं कटी गया। अब खोल लो भी पोटला, अन देखा तो भेरू का रिश्तेदार होगा कम से कम 20-25। भेरू का बई बाबूजी सरू लत्ता आया 10-15 जोड़, अन भेरू सरू कम से कम 150 जोड़ लत्ता। भेरू सरू कम से कम 150 जोड़ लत्ता आया, अन झमाझोल नरा तो। अन भेरू की जी के कि, क्यों रे भेरू, यो ऊपर धरियो सबसे, यो थारो झमाझोल लत्ता, ये कुण लायो रे? गजब का लत्ता, असा लत्ता तो मने देख्या ही नी। तो कि, "जी देख, म्हारा दोस्त है निरंजनपुर में अंकित चौधरी, वो लायो है जी लत्ता।" अन क्यों रे, ये धड़ा धड़िया कमीज पजामा, ये तो मने कि ये एक हमारा हेमराज दादा, हेमराज पटेल साहब और चीरा खान का, और ये सोहन भैया। तो कि क्यों रे, ये इतना महंगा कुर्ता पजामा लाया, तो कई करे ये? तो मन के जी हीरा की फैक्ट्री में काम करे, हीरा बने वां की जगह। वाह भैया, अने हीरा। असो म्हा जी ने उना भेरिया से पूछे जाए एको एक लत्ता को, गजब का लत्ता ना लाया यार लोग हुण, दोस्त हुण ना म्हारा। आई चलो तो देपालपुर से, अरे, चीरा खान से कम से कम 20 जोड़ लत्ता। हाँ, देपालपुर से पाँच छः जोड़ लत्ता। अन यो काई, कां को गांव है यार, उन टोंक कला आड़ी, म्याड़ी से दीपू भैया, अन उनका दोस्त ना, वहीं उज्जैन से कम से कम 150 जोड़ लत्ता। हाँ, भेरू की जी कही कि भेरू, थारा तो घणा यार दोस्त रे। तो क्या, हाँ जी, अन वी तो हजू है नी, पटवारी साहब आने वाला था, विधायक हमारा बीजलपुर रमवाड़ी का, वी तो भोपाल उनकी मीटिंग में गया था नी, नी तो जी तू फिर देखती सही था छोरा का ब्याव में जलवा। हाँ, उनको भी बहुत मन थो आने को। तो कि उनका कसा ओळखे रे तू? अन था ब्याव में भी क्यों आता? अरे जी, वी तो घणा भला मनक है, न तो या देखे कि यो कां की पार्टी को है, अन सबको काम करावे। जी, अब थारे अपनी बात में उनकी बात तो कां से बीच में भरूं? आने वाला समय का मुख्यमंत्री है हमारा मध्य प्रदेश का, हमारा जीतू पटवारी साहब। उनका क्षेत्र में असो असो काम करी रहा है जी। अने भोपाल में तो है नी, वां जाए नी वे कई, कजा कई बोले के विधानसभा बोले, कई मालूम कई जी, म्हारे तो याद है नी, हूँ तो कम भण्यो लिख्यो। तो वां की जगह भी नी, सगली पार्टी का लोग उनको इतरो मान सम्मान दे न उनकी बात कोई उलांगे नी है। इतरा अच्छा बोले वी, अन सब का भी अपना आलू का भाव ना नी आया नी, तो उनने वहाँ विधानसभा में हंगामो मचाई दियो कि किसान उनका साथे ऐसो अत्याचार नी होनो चाहिए, ऐसो बोलने वालो नेता हमारा दूसरा हुआ नी है। गजब का बोले जी वी तो, वी ब्याव में उनको बहुत मन थो जी आने को, पर अवानो नी उनसे। अरे वाह भैया, तो कार थारे ओळखे कई वे? हाँ जी, म्हारे ओळखे वी। अपना निरंजनपुर वाला दादा है नी, अंकित भैया, उनका रिश्ता में जे वी, तो मैंने उनका हाथ भेजी थी पत्रिका। अने ऐसो चली रह्यो है बिल्कुल, आई लिफाफा लिखाई रहा है, मैं लिफाफा लिखाई रहा है। लत्ता किनुन कित्ता लायो, असो सब चली रह्यो है काम। अन भेरू ने उका बाबूजी के क्यो कि बाबूजी, म्हारे एक साइकिल चावे। तो के, "कारा, अपना ने मोटरसाइकिल, अपन कार ले ली अभी अपनी, अने वो साइकिल को कई करेगो?" तो के, बाबूजी, यो अपना गांव पुवाड़ला को रोड तमने देख्यो जे, एक पे मोटरसाइकिल नी चलाने में बहुत अबदा आए, तो साइकिल रहे तो जाने आने में आफत नी आवेगी। इका सरू म्हारे एक साइकिल देवाई दो तम। बहुत इच्छा है भेरू की साइकिल, पर थोड़ो हाथ तंग है उको। चार पांच जगह चली गयो, देवास ने इंदौर, कोई साइकिल फाइनेंस करने का तैयार नहीं है उके। कि नहीं, नहीं भैया, साइकिल फाइनेंस नहीं होती है, मोटरसाइकिल ले जाओ, वो फाइनेंस कर देंगे। अन भेरू कने पैसा है नहीं, हाथ तंग, ब्याव में उठी गया यार पैसा सब, ये खर्चो पानी हुई गयो। भेरू का बहुत परेशानी है, कोई साइकिल फाइनेंस नहीं करतो, न पैसा है नहीं, न बाबूजी ने की दियो मोटरसाइकिल चलाए दो। और तेरे को भाई साइकिल चाहिए तो अब तेरी शादी कर दी, तू समझदार हो गया, अपने पैरों पे खड़ा हो, उनाला पड़ा पूरा, कमा, अन ला साइकिल। तो भेरू म्हारे कहे कि यार दादा यार, तुमने ब्याव करी दियो म्हारो यार, कई ऐसी तरकीब बताओ कि हूँ साइकिल लेऊँ यार। तो मन क्यो भैया भेरू, मने यो मैरिज ब्यूरो जो है बड़ी मुश्किल से खोलियो है, म्हारे कई दूसरो काम नी मिलियो, तो हूँ थारे या तरकीब तो नहीं बता सकतो कि तू कई कर ता थारे साइकिल मिली जाएगी। जिना काम में थारे से हुई जाए, जो थारे से बनी जाए, जिसमें संतुष्टि मिली जाए थारे, अन थारी साइकिल आई जाए, असो काम तू थारा हिसाब से देखी ले यार भैया। तो भेरू ने क्यो कि चलो हूँ सांझे तमारे से विचार करूँ, अन फिर म्हारे बताओ जो यार, हूँ एक दो रास्ता ढूंढूं कि कसे म्हारा साइकिल मिली जाए। हूँ भी सोची रह्यो, मन क्यो ठीक है, सांझे थारे बताऊंगा भैया कि थारा साइकिल कसे मिली सकती है। अरे नाना, न्या की जगह सब मिली जाए, काम नहीं मिले है, काम मिलने में बहुत आफत पड़े है। असे चली रहा है दन, उनाळो नजदीक आई रह्यो है, सब भाई ना लग्या है, कोई सुकलो काटवा में, कोई खाद भरनो है, खेत ना हकाना है, सब लग्या रो, व्यस्त रो न मस्त रो। इंदर पटेल को सबके जय श्री राम, नमस्कार।